No, sul serio, te lo giuro. Pa' i coloqui de qua, ghe xe una che se ciama Jennifer Schiavon. Roba da mati. Ma te dovesi vedere come che xe scrito. Ma dopo te conto che go zente, dai. Sì, sì, ciao. Sì, ciao, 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 ciao. Ecome. Buongiorno, ea xe a signorina... Oh, Jennifer. Salve! Che bel nome! Grazie. Anca se l'è scrito strano. Xe suceso a l'anagrafe. Cioè? I ghe ga domandà a me pare: come se scrive Jennifer? Co ea G. Co ea G, ovio. E ora, ea ga el curriculum? El curriculum, certo. Grazie. Eo go qua, speta. No se verze. Ah, ramengo, me se ga inruginìo tuto el mestiero qua. Come faso deso? Ah, par caso gheto l'antirugine? No. E ora me toca dirte el curriculum a voxe. Go lavorà in tanti posti e go ciapà na laurea e, speta... Laurea? Sì, na laurea. E dopo... So curioso. Laurea in cosa? Xe vero! Eh? Cosa xe el vero? Oh, Madona! El pareva roto. Ma dai, dove? Sì, sul bichignolo. Schersito? Incredibile. El pareva crepà. Ah, go ciapà na paura. Sarà, ma gherimo drio parlar de la to laurea. Varda, no, sul serio? Te si laureà in cosa? Ah, no. Sentate. Sì, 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 scuseme, che sembra che so. Sensa che se toemo in giro, ti no te ghe competense? Te disi? Ma se te fè un corso de Garansia Giovani, te podarè vegnir a far un stage, te si ancora in tempo par iscriverte. Garansia Giovani? Ma xe vero che i stage xe pagai? Tuti i stage xe pagai. Ma se xe cusì, e ora? Pensavo no fose vero, ma deso so che xe vero. Grazie mile. Va tranquila, xe vero. E certo, xe vero. Oi! Eco. Ah, oi, oi, oi. Xe vero. E come se xe vero? Ma che scrivame, se vedemo presto! Ok.